Hello, hello. Mipi ten hilang nai ta vo le, khulang a ding te jong. Waiting shed lang a um te, hin akoi ko hi rong le, program hin da gel kin hin to ding kisa tan. A la tel O Pasian nang mang pen na hi, labupi number 5na hi vanin. Tua da chiangin, vaikon pathumna, Upa Siankhanthang. Tua bana han suang honna, Reverend Nengkhalal Milun, Divisional Superintendent, Lamka East Division. Pa pianna hi, inkuan teng hi vanin, abana tu le ta, abana ang pei khom teng hi vanin. Special number a nu. Amasa in, tuni, Pastor pa, ka lom hoi mama, kana kipolpi. 1992 vel a Simveng a, CTA sa zil lai a, kana kipolpi khom pa. Ama han suang honna a, thumna a pan tua, pang thei dia ang koi Pasian in thupina, lopina, patoina, tang masa hen la. Amen. Thum vai. Mangpa ka kipa hi, tuni, ka lom ita, ka seppi ita le, heang pei khom teng teng a dinga, ka pastor pa ita u, a mual liam nunga, tuni a, inkuanpi ten ama theizing na dinga, han suang, a hong na program u, a bul pan thei a, nang kunga ka hun teu, ka ze dan di teu ngen thei dia, nang koi masa ze na ko lungdam thu kang tun hi. Pa o, himi sia nangma'n ung pol a, a top tan boina bangma um lo a, ung zo sa dingin, na khut siangtho a lanin, Mangpa Jesu min kang ngen hi. Amen. A program a hi, la chang zo si le program a lau mi chang ni, la tel pen O Pasian nang mang pen hi chi. Tun ding, ding chiat in sa chiat vai le. Mangkin ka bua te u nangma namu den se la hi. Ama hin abana a tapa Pa Thangkhanmang, Khupkhanmang. Abana loi nu, Nu Vunglunching. Abana Thanglunlal umkhai. Chanum dia, a loi, khulanga dingin a loinu Mangkhanching, tam teng hi, en ko te tu lai ta, a mo teu le, a ta teu, ji te to hi, tun, han suang honna Reverend Nengkhalal Milun, DS Lamka East Division ama Pasian gol zon to a le te hi. Na bonun kum tha chibai ka hing bu masa hi. Pasian hoina zal i zo a, Mangpan tami kum tha hun a siampu na ka sepna la a a masa pen dingin ana ka na sep khompi Reverend Thangkhanmang, ama theizing na suang hong dinga hun hampha a hing tan sa na tunga lungdam hoi ka sa a, Mangpa min a velin ka phat kia son son a hi. Da chiangin a honna ka hing nei, i nei ding chiangin inn nei te tam sungang ding ding ua. MELC sunga seppi pastor, evangelist te bangza de khat kang mu a. Hattuam upa te to, in ma mau mangga ma kum bangza de hepi khat in a sep khompi u Pa Mang i itnau, i ngainat nau sulatna in. Da chia a honna i nei chiangin seppi pastor te, evangelist te le upa te tam sunga ka kunga hing dinpi dingin ka hing chial ding a hi. Lai Siangtho Siamchilbu bung 35 chang 19 le 20na a. Tua chin Rakel a sita a Efrat lampi a a vui ta ua. Tua pen Bethlehem a hi. Tua chin Jacob in a han tunga khuam a phut a, tua khu tuni dongin Rakel han suang a hi zing hi. Mangpan a thu i sim i tan chia da din golzol pia ta hen. A masa zote han suang a nukhia zote in ana bol zel a. Tua chi ma bangin tunin zong Pa Mang han suang a zi le a ta te in ana bol ua. Tua mi a bol u mipi ama it le ngaina te in tami ka pa u suang, ka pa u mual suang, ama han chiamte na ding le ama luang kivui na mun a hi chi. Tunua chiang a theizing na dingin ka bolu pen hing thei pi un chia hing it le ngai na zala, a hing chial khom te zo sia tunin tam sunga i pei khom wa. Tua mi dung zuin tam sunga hing pei khom te in ama i theizing na mun ding wa in te ten a bol khu ei ten zong thei pi vai in. Tua chiangin tam sunga i va suak kha ta chiangin, Pasian na sem pa tam sunga ana kivui a hi mo. Pasian na sem pa luang tam sunga luma, ana a sep pa hing pei ni chiangin tam sunga pat ma ma tho khia in, ana a sep sa pa Pasian kung zuan ding a hi chi ana gel do pi zel hen la hi lei ut huai i sa wa hi. Tua bana itna, tam banga mual suang i hing do u kichi te khu i pu i pa khanga kipat sa in bang bol na a ina bol u a hi i chi a hi le itna lainat na sulat na a ana ki bol zel a hi. I pu i pa khanga ina bol u pen ana pei ton Christian i hi zo nua in zong tami ton dan ana ki zui to ana hi na a, ama it le ngai na a kal suan i hi zia un, tom khat sung ama i itna i lainat nau, ama i zatat nau sulat na in mipi zo sia a ding thei tan ding vai in. Ama sun na hun tom khat i zang khom ding wa hi. Ai le, pastor te, sol ta te le upa te lang zuan ta ding kang chiala, in ama theizing na dinga han suang a dona u hon khiat na ni. Kam dinga nang na na pei masa ta zia in tuni na in sung mi te in nang ma theizing na han suang a dona huna, Pasian na na sep khompi pastor, solta le upate in nang kahing it wa kahing sunu ahi. Tami kahing sun nau et sa na hun tom khat sip di dia kahing um nawa, tami in na in sung mi te ading in hamuan na le kipa na tunta hen len. Tua chi in kau ten zong nang ma ngil na hing peta in chi in Mangpa Jesu minin kang thum u hi. Amen. Kai le. Pasian na sem le thuhilna mi hangsan kamsa Reverend Thangkhanmang theizing na le amin man mo na dinga azi le atate in anado u tami han suang khu tuni January tarik 5, 2026, Sepat ni zing lam da 8 in keima Pasian na asep khompi Reverend Neng Khan Lal Milun, Divisional Superintendent, Lamka East Division, MELC in P. Kam Do Veng han muala Pa Pasian, Tapa Pasian le Hagau Siangtho Pasian minin Reverend Thangkhanmang theizing na han suang ka hong khia ta hi. Mangpan thupi na tang ta hen len. Suang a kigel simpia na hing nei vang e. Ngil ni um lo ding ka pa it mama u, Reverend Retired Pa P. Thangkhanmang. 1946 apat tarik 9, ha 7, 2021. Zua o tam sim le ya na tong sua te adai zong in, ngil ni um lo e. Na thum na vang in gual tok tan bang kim thei ung e. Azi ngai o kul sin na zal zong in ngil ni um lo e. Von dei mom no teng to na ngai gim si bang mo ung. Me la mu ding in tam lum suang hing do ung e. Atate: P. Khamsuan Lam, Nu Don Lam Ching, Subedar Pa P. Khup Khan Mang, Tangval Lt. P. Hangsuan Thang, Pa P. Thang Lun Lal. Amin phuate: Tangval Paul Mangsian Gin, Tangval Mangsian Lal, Tangval Mangsuan Pau, Tangval Mang Lun. Suang do tu azi Hoikhoniang le atate. Det P. Kam Do Veng. January tarik 5, 2026. Suang latna nei va ui. Bangkim bawl thei Pasian, sina le hinna te tunga thunei le vaihawm pa na hi a, tami leitunga si dinga kote hing na siam pa, hing na sawl pa na hi zia in na min lopi kan patawi hi. Sina te zia in kote la kikhenna ana um thei a, tua mi in na zalin tunin zong phamsa na suahpa Reverend Thangkhanmang han tungah ama in sung mite'n a hing bawl thei tawp uah ama theizingna han suangte daw zo a a um ta zia in na kungah lungdam thu kan gen uh hi. Tami a hing daw uh han suang, ama min man mo nading le ama theizing nading a a bawl uh han suang khu a suse thei khovel zinling le tuilian le sil dang dangte a patin nangman hing kepbitsa in len ganta le mihing taksia, mi gilo bang zat a hei khatte la kipatsa nangman hing humbitsa in len. Tua le tami muna ding dena a zi le a tate a tute in tam sung a suak ciang ua a pu han tungtawn a hamuanna lungmuanna le kipahna a neinau a hi theina dingin tami han mun Jesu min tawh thupha ka pia uh a hi. Nangma a kembittu in pang in len tami muna kipatsa in in sung mi lungneu a hamuang thei lote hamuanna tawh nangman ana hopih ta in ci-in ka ngetsa a hi. Tuni a tami han suang a hing bawl uh na suahpa in honkhiatna ka nei ta tawh kizui in ama zia a a lungsim ua bang a hi ei awpkaina zosia hing lahkhiatsah ta in len tami muna kipatsa in kipah le lungnuam in hing kinua le sak ciat ta in ci-in na panpina ka ngen a hi. A pa ua dinga a bawl thei tawp uh a bawl uh, a suh a itnau a suhlatnau a hi tawh kizui in pa gualzawlna pa thupha khu a ta a tute tungah tami muna kipatsa in hing tung ta hen len. Tua ci-in a khanggui uh zong a pu itna a pu deisahna zala a khanpha khanggui ang suah theina dingun Jesu min tawh thupha ka ngetsa a hi hi. Pasian nasempa luanglupna munah ama theizingna kibawl a hi dungzui in ama nua zui thei ding a ha a suante la a patsa nangman hing tungding in len. Tua ci-in nangma, a pu nasep ban, nangma na sem thei ding mihoi miphate hing siamsah dingin na lungsiatna ka ngen hi a hi hi. Tunin tami munah mipi tamzat hing pei khawmin na suahpa it le ngainatna ka hing suhlatna uah tamteng ban kote a pan bawl thei dang bangmah om nawn sih. Nangma van Pasian in tami tungtawnin thupina tangzaw in len na mite a dingin ka silbawl tungtawn ua kipahna lungnopna hing guan ciat ta in ci-in tamte zosia ka deina ziaun tami han suang na khuta hing lanin hundampa Mangpa Jesu minin kang thum uh hi. Amen. Amen. Kei hun Bana, meeting jole ban bana. Olo di kipu nuai nuai lo di olo di no. Olo di. A pian te zo ta ua, tun a bana pasal ni. Ci-in tawh a nu a pa itna tawisangna uh lungdamhuai ka sa hi a. Amate uh mi mit mu thei a itna bawl thei uh hi a, a diak in pahtahuai ka sa a. A nu a pa it a, a u a nau hoi a hi ua, manpha ka sa a, thupi ka sa. Hi chi mai mai ding a, ka dei, kei a kipahna, a thil hoi bawlte uh manphat etsahna, ka lungdampihna in puan khat ka silsah uh da. Amah nupa le nu zong ding le ka uh da. Khut beng vai le, tung tam nan. Lungdam huai in ang na phuah a sa, ka tanu uh la hi, ka mou uh la hi, ka innsung mi uh la hi, innteenu uh la hi. Mangsian, Mangkhanching in, hong tinpi le a la phuah tunu in, tu tunga la pen hi, ama'n hi i pa i na ngoih ngoih a hi. Zan ni zan thum khipi luang zen a na phuah ahi ziah hi. Hiang ding hi ama zong hi. Himi pen hi hoitan video na kap son la, hui khu a om den ding ahi, a sung pen hi a om den ding in, tua la pen hi hui khu a om den ding in, a poimawh hun ciang ang tua hi a om te a ding hi. Poimawh la khat ahi ziah hi. Ciamteh tham ciang ahi ziah hi. A phuahtu mahmah hi thei le hang ti mawng ka hi a hi. Kipah ing e. Ngai aw na ngai kim si theng maw? Kum tampi a bei zongin ka ngilmaw man in ngai aw. Pai lo kuan tuang tung bangin kom muan lam don in nge lungsuan man in thei zing nai lungsuang hing do nge i von toi mong no teng to lungki tua dial dial in nang zong pham lung si Dial in do, mel mu in tam dum suang, hing do ung ye. Thei sing na lung suang, hing do ung ye. I pon toi mong no ting to, lung ki tua dial dial in. Nang zong pam lung si lo ding o. Tang ba na don bang in, ki tua kia ma teng in. Thei sing na lung suang, hing do ung ye. I kon toi mong no teng to, lung ki tua dial dial in. Nang zong pam lung si lo ding o. Tang ba na don bang i, ki tua kia ma teng in. Tang ba na don bang ki tua kia ma teng in. Kipah ing e. Tuni a hi chi bang program thupi tak mai in chak khom thei na hun man, thangti i biak Pathian tunga kipa thu ka tun masa pen a. Tu neite a pute hun a bang chi vai gon a dia kei bangma thei lo chi phun mai ni. Tate a dia pute chu ka hi phun a hi ka le jong, a van lom lom sang kong din le jong bang si sam ken. Lungdam hoi ka sa, hi chi bang program ka bol diu hi chanu ho lai un. Hotete di kal ku ka dam na leng ho di hi chin, man mo tak in den in kong tai suh a. Program a kim khat lam zo ding a ka na hisap le, a kipat kong lap chi da, ka lung a dam a. Ka gang Thangkhanmang pen hi kom no khat. Hi chi bang hun tang ka hiat tak le, ka ni Thangsonne to kiten lai un, ta jong nei nai lo, Kotlian a ko naupang neu neu no ka hi bo a, ka manghil thei lo khat. Mite maia gen ta ke nanle jong, tuni ama min kilo thei che gin hun gen thup mai ning in. Tu ho zel bu tang ho ka bo lo bo lai. Tulai bang a mi kitam seng lo in, khota no kho lian a kiteng hi in, a nuam mama, a nu paun a nuam mo, ka gang hoi, chiamnui hat, frank, mi frank i chi diai. Ei ha me, kul sa ha me frank tak hi in. Ko pen tang ho ka nei che un. Ama pen chiamnui, ko ma bo e kun chang pe zel, a pe zel pen. Bangma chu sia ka gang min a kigen kha na te a ho te pe ka mitkha kilang zel in. Tuni a kung mo gen khet hi mai in chin. Kilawm kei nanle jong na ngai se mun la, tuni program ka et dan hile. Siampipa mama ka lung a kim ngu da. A thui teng teng pen fulfill bawl din ka gen a, ka sa a. Chibai ba pen in ka chi le mi ho za lai a ma go tang chibai na pe ni mong chi. A pe lo a om nalai ka hi. Ama chibai pe ding a in kun a bawl a sai te chibai pe di ka chi le, ka kile suan la kiga. Tang te me tuni a hichibang. Mihing in i vaiguan te pen khovel a hing lai dam lai hina to khat, boisi hen la khat dang hin chi le jong a kipel thei ngeng ngong khat om balang in. Hichibang Pasian thu khaikhan na pen ka lungdam seng seng, Pasian tunga ka lungdam thu ka gen hin chin. Tu ti in thakhat thua in ko hi, inko gen di jong thei pen men lua. Na ngaisiam mai un la, bang te le, a ta te, a ka suan te tung hi le pen a kiging sang kon di. Ka dak koikoi le kei tung ang tu koi lai zangin, gen di gen lo di jong kung gen kha tan chin. Ka gen ba lom tak le jong Pasian min kingaidam le gin, tuni Pasian thupina in ka la le la Pasian in thupina, minthanna tang jo ta hen o, kipak nge. Ung lo ting san, buaina bangma um lo ding ti thumna jong ha nei ka nei uo. Thum me, hattuam la jong ka na puang ta ua, Shillong la ung thumpi un. Hichi dan program nei di ka hi uh chi te jong ka na ngaisut dan, ka na gel un, khumi khu, tami program te khu ung suktangtun sah tu Pasian kunga kipathu ka gen a. Khu ban a ka nu, ka pa te, ka pa ngaina tah a tuni hun program te zang thei ding a kia ing kalsuan te zosia tung a zong kipathu kang gen sawnsawn kia. Bang e chi le ka pa hinkhua chu a tam zaw kei sang zong na thei zaw chi mai ni. Thei zaw te hi nan la zong na tung ua ka kipana khu kang gen ahi a, ka kipa mama a, tami program te na hun poimo ta te uh nang zahpi ua, hi te nang zawpi a, nang suh piching sah ziah un na tung ua ka kipa a, u te zosia ban a kipahuai ka sa mama khat khu, tami program tungtawn a zong buaina bangma um lo keia. Na tha le zung ang panpi mi tampi na um ua, hu ban a thil zosia ing ngaisutpi mi tampi na um ua, kipa mama ing. Hi teng kei a ngen thei hi hen len, tun kom mung in gen ho. A lungdamhuai a, tuni in hi mawl ta mai a hi, inkuan piching zolo ta a hi program kibawl zual ahi man in hi. Hileizong mun tuamtuam a kipat, kho tuamtuam a kipat, gamla pipi a kipat le a nai a kipan a hi, ka pa it tah uh Late Reverend P Thangkhanmang it le ngaina a, tuni a hi u le nau, hattuam hi ta ve, pi le pu hi ta ve, tu le ta te, tuni a hi program ngai poimo a nung uap chiat ziah un hi, na veh ua tung a hi kipathu gen in, i biah u Pasian min in hi chibai kang buh masa hi ahi. Thupi deuhdeuh a hi bawl ang kisawm himaleng hi, i khosahna uh hi 2023 ang buai tah chiang in hi, naupa khu buai, ang pension tah chiang in hi, nau te teng la school to kisai a hi Shillong lama hi a va um chiang un hi. Hi lama ang om kia ding pen hi, nau te maban di etna zia hi lem a sa non lo zia ua hi, Shillong ma om phot ding, nau te pichin mateng tang a hi, in lam lunggul lo di dan ang om tah chiang ua hi, emergency ang kibawl suh gawp ahi man in hi, program piching zolo le program duhthusam ching zolo hi chi pen hi, ko zong ka thei ua, tuni a zahtahhuai Pasian mi siangtho ung pai khawm ten zong hi, nung theisiampi chiat ding un hi kang ngen masa hi ahi. Ka pa Rev. pa Thangkhanmang pen kang gen suh zualzual dia. 1946 kum in hi Suangkuang khua a na piang a. A pa ahile Pu Lunkham ahi a, a nu ahile Pi Manzaching ahi a. Ka pu Lunkham u le kei pu pen, ka pu Lemkhup pen unau khat ahi ua, uta ahi ua. Kei pu a u pen hi a, a ban a ka Pu Lun Kham a hi a. Ka Pu Lun Kham min pua te la hi, mi thum a hi ua, Lun Kham Kham Min Thang a hi a, Lun Kham Kham Suan Lam a hi a, Lun Kham Kham Min Pau, Upa Kham Min Pau. Tua ama hi a dam lai a, a dang te ni pialgal na liam san ta hi ua hi. Tua chiang ka pa mang Thangkhanmang pen, i get sa ma bangin hi, 1946 kuma piangin, 1982 kumin hi Mualum Revival Crusade in hi ana piang tha a. Tua na kipanin hi, Pasian gam nasep ding be lungsim a ngaihsutin hi, a nun lui teng teng nusia in hi, huchiin Pasian a dingin kipia a, tua chin hi 1987 kumin hi evangelist in hi ana panga, ana vah kual a bial tamtah ana fanga. Huchiin hi hattuamte leh mipite leh pastor ana seppi khate, ana zui khate deisahna tangin hi 1997 kumin hi local pastor in hi namdetin ana um a, tuana kipanin hi Pasian gam nasepen hi regular deuhin pai toto zelin 1999 kumin hi pastor ordination hina hi ana tanga, tua mi zo in hi 2015 in hi ana pension hi ahi, 2015 a pension hi a. A pension zo a kipanin hi hatlouna tuamtuam ten bawtuin tule tate leh azia tate hitaleh amote hitaleh ulenau ten hi leh hattuam ten hi thumna tamtahte toh i bawl zui ua hi leh hi Pasian lemgel hi dingin tua zen hi 2021 in hi ang na beisan ta a, tunin hi a hun nanung zang ta i hi uh chi chiang tan hi ama tangthu a lupia hui khoma hi kang tun khiat hi a, tua kawmkala kum 28 service Pasian hattuamte toh ana sepna nupa kop hi dan siangtho ana kitensah hi 142 nupa ana gawm a, tua bana hi numei leh pasal gawmin hi 371 hi baptisma ana tangsah mana. Tua zian hi Pasian gam nasemna zong hi a lawsam lote la khat ahi chin hi, hi baptisma tansahte leh dan siangtho ana gawmte a kipanin hi a chianna chiang khat omin i ngaihsut dia. Mihing gama a sam tampi zaw om khana ve hi leng hi a palna chiang chiang ahi na palsam na semsam dan ahi chi chiang tan hi tunin hi a zatat huai te kianga hi kang gen nuama kang pula nuama. Tua bana tu tunga hi program bawlna dinga bangkim hi MELC a hi Tuibuang headquarter church ten hi ang buaipih veh ua, sound hitaleh bangkim hitaleh program hitaleh bangkim hi ang bawlpih ua, tua bana hi bialtu pastor te hitaleh tunia hi a seppi pastor evangelist te hitaleh mipi ulenau ten hi tunia hi nang uap thei chet dial dial manun hi lungdam petma ka hi uh chi hi insung mite tungtawna hi kang gen uh hi henla, tua cheng a tawpna lam zong hi nuam ta dia zen leh kamkhat kamni ka pa mangpa ka Pu Lun Kham min pua a damsun Upa Kham Min Pau a om a, tua mi hi kang ang kha zual dia, tua za chiangin hi numeite program tom khat ang zang zual di ka hi uh, hun sawt lo na dia hi. Lungdam a huai a sah leh khangang pai khawm ka pa mang tungtawna kalsuan a nai gamla te leh u leh naute leh sipi lom leh gualte um thah min Mangpa Jesu min chibai um a sang e. Neng khat kawmkal la a ka pu u Pauzangul in hi ta thum ana nei a, ta thumte la a a tum pen hi Lunzakham ahi a. Lunzakham in ta li ana nei a, a ta lite la a Thangkhanmang hi a tum pen ahi a. Hute la a min pua den zong ka un a gen ta a mi thum ka hi ua. Hi min sunga ka nau khat leh ka un hi ang na nusia a, hi min sunga dinga pa Kham Min Thang police hi in ningkum lam masan hi ana sita a, u bana Moreh a Tamu lama a om lai u Suan Lam in hi ang na beisan a, tua hi ama min pu hi kei lel maimai um ka hi a, Lunzakham Kham Min Pau ka hi a. Aman hing na vaikha na a naute tingting la hi min sunga dia naute tate ahi chiangin nang ka pa min pu te la a masa pen zong hi ding na hi chiangin nopna dana te leh insung leh bangkim zosia nangman na na be a ahi lo leh naute zong hing lawsam thei ding ahi, chi hing vaikha a. Umna tuamtuam leh chenna tuamtuam mun tuamtuam i hi chianga dei banga kikamzah mengmeng thei lo i hi na a, i sepkhial bawlkhial ti zaw um van, chu kawmkal te la chi banga hi ka Pu Lunkham uh hi zong mi chitah ana hi a, hi ka pa mang tungtawna hi nidanga hi program zah di banga kizang zia zua di le pen hi ka pa mang tanchin saupi tah kana thei vekin. A neu a kipana zong hi Mualama pana hi na kipai suk zel a, ke Suangkuang ke pana na kihaw suk zel, Mualum a ten lai pana chan na kikhosa sintang pi ana hi a. Chu kawmkal te la hi ka pa mang tanchin hi saupi gen deu ka chi cha hi hun lat ki bichil ma mai chi ngai. A tom kima hi kang gen a hi a, hute la hi chi banga hi hun pha ni pha i muna thupi ka sa a. A si ni chin zong hi ka om kha chit chit ki a. A sungkung lam toh kisai ma hi, tua corona toh hi tua dei bang kipai man lo in, hute la ka ni te tingting zong si siang ta. Hute la zong hi dei bang zong kimang man thei lo, kizau thei lo. Buai buai mama khovel a hi a nan le. Tu tung nau ten phone ua. Chi bang hi pa vai bawl di hiang chi ua ko chi ni kei ngap lo sa sa hi ang leng ten ton ka hi a. Ko ja hi nau te ting tung hi a kim siang ua. Lai ta hi u Thang Kham Min Thang tate zong hi ang kim siang ua. Lai ta hi ama bin pa tingting hi, a kha tingting hi kim chiat ke hu. Chi tom kimin hun om lai hi man hi cheng tan gen ki pa ngi. Huna hi pukhu bin ang get kha pen hi ama kisuangla a get thei veve ma hi a, hi ama hi tuni huna dinga hi pu zong hi khatna hi khu boi te lama dia pu, tua bana hi ka pa mang a dia zong hi a sungte hi ki leu leu, tua zen hi kop le kai gawm khat su a hi a, pa mang pu pi pe nei le Thang Suan Lian hi a, Bangkhate Singa rang ma hi a kivaikha chu hi a, hi nan le ang pai thei ki a, tua zen hi ama hi ang pai thei lo zen poisa mama mai chi mai ni. Tu in hi Bangkhate numei ten hi program nei a hi manun hi To mi ding sem ding in hi ama hi hun a kang pe zol di ding he le. Hi guala numei te program ang kiding ang ding zeleu chin. Tu ni a i han suong hon na ang su pu chin pi hi Pastor N. Thangboi amang ding heu. Pastor Nengkhanlal, ana ki gel khil khai, ngaidam. Sorry lo. Aban a ding in hi sung lam te la ka pa Mang in sung ni anei a, ka pu Khup le pu Do amau gel ing ki zui nga leu, pu Khup. Ung pai o. Ka pu Khup ban a pu Do na ki ging heu. Ka pa Mang sung te lama ka nu Niang a lam te a hi ama hi. A wa lama photo session jong om ki ge hi. To ban a ka pa Do a din ngap le pa Do jong ding to heu. Aba na ding inin ko in sunga ding a hi ka tulpi Pau, ka u Khai Chin Kham a hi a, ama jong ngap non lo a hi jani a tapa ka u Pau hilam nai thei le ex bishop pu Kin Khan Mung tunu lei thei ki ge u han suong bol u local pastor hin ding a hi, ana pu ya na se hi tu hi a hi, lungdam hoi mama e, hang tel zo lai che hin, aban amin po te lai. Mang seng in la. Ya wow de. Tate sel sel di lo sun chang a hi. Tua teng bana ko lam sai dai ki pan a bei phora hi long hi in te nu hi hun ko on ding a de lam cheng in hi vote of thanks pen en gen sa ding pen hi a zol pa upa Ginson Khai, chibo ma tuining ahia, hina le ama hi audit a buai lai tau hia, a loinung sola, anu Ching, eng Ching in hi, den chang ai hi, inte sil tang ai hi vote of thanks in gen dia hi. To ja kilim si da hi ama hi. Den chang le koi pe win hi. Singpi tui lum to bol zo ham ham ka hi zeun hi. A um bang bang, hua ipam lama tanu ten na hom dia hi mani ni, to mi te hi don khom chet dinga, to mi hi happy tan don pi chet leu chin chin hi kang ngen hi tun. Inte nu ten hi bol ani lai le ama hun ke pe dia, ama hun ani zo zo che hun hi, hi hun pen zo ta dia hi, ke hun. Hi hun o yun ang ka dam na te to hi musa, i bia Pasian min thang om ta hen. Ka kipa, tami mo suong hon di program ka siam lai un in sunga upa hi u leng zong mun to ma ko ji on bang ma vai sai thei lo in ko mo a hi nan le zong Pasian zalin nau Tum le u Mung hi in langa pang ua, sep le bol, lungsim tampi gen thei ta in a siam ua ko. Sum le pai in pang mo leng zong, bang ma ko nu pa in ka sep do um sia ama gel han na liu liau in tami han suong te sing lo leng kang zo ua, thupi ta a zo the op zia in, u Mung te nu pa ang ding hen len, kipa ing chi ko a guo mai hi lo in kipa na sil pia neu khan pia leng o ning e. Ka Pau to ka nun pele. Ka mo la. Bang e, tanua, tapa zong ka maru hia. Ama gel hi nau Tum te nu pang ding heu, kipa naun, u te, a u ten kipa na silpi a chi mai ne, ipa tung to na u ding in ang ding heu. Na zong po sa tu hi. Kipa hoi e, tu nia ang pei khom te zo sia, Pasian min le ka pa min ang pei khom te zo sia na tung ua na bon un kipa thu kang gen hi, kipa nge. Wa mi kipa pi nai, komin, special number nu hilingin, Pasian pan ala khat i sa sale. La khat sa dinga kana um. Le, zani ka pi mang ka dang phone in. Khat to na kiging kia de chia ke zong. Kang ki mo sil thut a hi a chi de vai. Sa kia le zong ki ngai siam vai in. Kang sa siam lo mei thei hia, kang sa kia lo ki ngai siam va cha kang nget masa thei hia. Noi sim lei ka lena, ka kual zin na ka mi, in pul do na le si, pul do na sia le ya. Tol dam na a um lo ham sia, lo na ka mi, na sa ha ka pol dam na mun nuam, lau ka mi tin don seling. Tom ka nun no na zong, sun min tum pi man lo, pa bang gul din amwa, zing dai bang a teng zen. Sau suan nun no lai zong, sinan ki bang ten in, kap lai nau bang ki hem mo in in, kua luai nau bang in pe in. Pan sau nuam ka tun sia, lung sia lo la ka oi ta di. Sau suan ki malen lai, lunga tel bang kau se, kum kel lung suan sange, ngai lai puan bang hiu ta. Lung sial na kol dau na katang ka oi na hi, mu bang ngai tung ban ka pinua, ngai ting tua le na mun. Tei ya gen tei tua in, chim mo bei dong nan lei, in tual ya min dung a, na ding lei lo zong in. Wal sin ni tuang lel hi, sul ka li kia hun chia, kut a lam lo ka ban sau lim lua, sana kam tui na se. Ban sau nuam ka tung chia, lung sia luan hi a bei di, bei ma sa ngai teng le, ban a ngil siang te to. Ban zei la pi ka oi di, sim lau in ka oi ta di, ka ka zei la bei di, pat zei la ka oi ta di. Van ko pi ka tun chia, ngai teng me ling mo va, sia nang lai ya gi bang, ken na om non lo di. Ngai pul do na le le gen ke, na a bei chia, lei gen tua na ken ngil ta va nge, mang pa ang lim lua ma. Silung liang vai lim bang, building ka vai mo chia, mu bang ngai in ngai lai, puan bang ka ban na di. Thang ban sang lang ngai in, lung mang mon kei ta wi, belu kan nuam Zion ko pi hoi, ka kum ton tuan len na. Ban sau nuam ka tun chia, lung sia luan hi a bei di, bei ma sa ngai teng le, ban a ngil siang te to. Ban zei la pi ka oi di, sim lau in ka oi ta di, ka ka zei la a bei di, pat zei la ka oi ta di. Ka ka zei la a bei di, pat zei la ka oi ta di. Papan pina tando. Gen di. Kipa thu gen di zolpa ahi alam dang isa mai thei a. Tuni in hatuam bai ahi na to amang ho thei si a. Ka u te ko ma, ka pa ung thei lo di hi, adang khat guat dan i chi le ke yang piawa. Nang na om vele ang chi a gen siam in gen siam lo leng zong, numei hi leng zong kei kang ding mai ding a. Guat hi na a, program te su buchin na ding in. Hi van in kei kang ding mai ahi a. Amasa pen in tuni hun hoi le hun manpha hung pia program te lai tui lai puan a i gel hi le zong. Ata hung tangtung sa i biak Pa Pasian koma kipa thu i tun masa a. Tua bana tuni a program ka bol, ko ten program ana bol ma nan u leng zong, insung mi ten, no te, mipi te hung pai si u le chin program te losam de hi na a, a nai a gamlang pai te ahi ta zong in, hatuam lama pastor te hin, upa te hi le, tu le ta, u le nau te teng teng tunga zong kipa thu i gen a, tua bana insung mi thatang in na bon un chibai kang bu masa hi. Tuni in kei thu gen de hi le kipa thu ahi a. Kipa thu pen gen si le zong kipa di hi sa i kithei sa ahi a, thu gen siam lo i hi na a, lungdam hoi ka sa mama mai a. Ko ten program te ka sai lai un program a nang hi to bang hi to bang in hun hung la sa in chi a i guat na te a pastor te bang, pastor pa bang in zong a hun man tam ta te taisan a han suang te bang zong te hi ta le, pastor pi te hi ta le, tua bana tu le ta, u le nau, a nai a gamla, a veng sung te hi ta le, tua ten zong na hun man tam ta te nuasia a hi mi hun a ko program te nang uap pi na te zia ua, no te zia a program loching a hi i man in no te tunga a vel a vel in kipa thu kang gen a. Tua bana phat na la bang kilom ta ang sa sa Nu Liling bang ka chial na bang ua aman zong thu pha se lo a ka chial na bang ua la te bang ang sa sa, program te bang ama zia a piching ta a kiza thei zia in ama tunga zong kipa thu i gen son son a. Tua bana Tuibuang Center Church Committee ten zong program kilom ta te bang nang bol sa ua, ko a insung mi ten bang za ta gen nan u leng zong no ten hung nel sia in program te hung bol sa lo in, hung na sa lo in um le u chin program loching lo de hi na a, mic te hi ta le, sound system te hi ta le, thil bangkim te no ten nang mo pua sa zia un zong no te tunga Pasian min a kipa thu kang gen a hi ding a, thu gen siam lo i hi na to i gen kha lo teng teng zong. Oh, tua bana ka manghil de khat a om a, gari ang tua sa Pa Kaizamuan in a poimo na bang teng a gari a su a tung a ang za sa, ama tunga zong, a dang te tunga zong kipa lo, ang na buai pi te tunga kipa lo i chi na hi lo in ama tunga zong kipa thu a dia den in insung mi thatang in kang gen a hi a. I gen siam lo i hi na to ka gen kha lo teng teng zong ka kipa u hi chi nang na pom sa mai diu hi van in, hi tanin ka hun kang zo ding a, ka kipa a ka lung a dam mama hi. Tua bana a top na din a singpi tuilum insung mi ten ka bol ua, tua na i program i zo chiang ua i bon a koima ka pa min a hun top na i za khom nau le ama min a singpi ne i don khom na u a top na de hi na koima a don lo a hung paisa lo ding in chin mipi te koma kang nget hi van in, hi tanin ka hun a zo ding a. Ka hun ka zo ma in Nu Liling in, ama zia a program te loching ta a zang te i, na phat na la teng sa sa a, nau ten pa min a la ana phua te bang u aman hung na sa sa lo le mipi mai a kipuang la thei lo di ka it nau ka ngai nau a thu in gen zo lo a, a la a kipuang na pen aman ang sa khiat sa ahi na ama zong lungdam et sa na in block khat ka pe ding ua, ama hung pai hen lan la sa le, ama ang la zo zo chiang in keima hun ka zo na hi ta va e. Hi tanin ka hun zo vang e, lungdam e. Ina zo siamu dingin kami mia insuma sai. Kale suaman tam sangin zo. Kei din ta mi a hoi zo i. Sia lei le sun zo sia lei va in pa pa sian tu lei hai lo di. Tang to la in na ko ni hon sa Pasian le mi ma Jesu. Tung vai le Pa Pasian, ka lung u a dam hi. Nangman hun hoi ta mai te na hing pia, tuni jingkal hun hoi ta nangman ka it mama u Pastor Thangkhanmang molsu hon na vaiguan a para para a tok ta na, buaina bang um lo ke a na hing zo sa manin na kunga nuam thu ka hing tut hi. Tua le Mangpa, nangman tuni a hun hoi ta na hing pia bana gua le dai te um lo ke a, da ging kilom lo te za um lo ke a, tua le na siampi tung to na mol sung te hon khe da uk ta manin na kunga nuam thu ka hing tut kia hi. Tua le in nei te in singpi a bol te u hing don ding ka hi manun don tu te teng teng in tasa dam na le hat na ka nga thei na ding un ka mimal chia duan nangman hing gual zol ta in chin, na panpi na ngen in ka Mangpa Jesu min in kang la ni. Amen.